Ƀing ta mơ̆ ră tơngan ta pơhrăm bit, ră tơlơi Pơrơđah, črăn klâo, mơ̆ng lăn sa truh kơ lăn rơma. Kâo đŏk brơi ƀing ta hrup anai. Čih bĕ kơ ling jang phung sang Ơi Adai Sardis tui anai: Anai jing boh pơhiăp pô hmâo tơjuh yang bơngăt hiam Ơi Adai, laih anŭn tơjuh boh pơtŭ. Kâo thâo khul bruă ih. Ih hmâo anŭn jing hơdip, samơ̆ biă mă ih djai laih. Tui anŭn, dŏ răng bĕ, laih anŭn ngă pơkơjăp hơget tơlơi dŏ glaĭ. Jing khul tơlơi giăm djai, yua kơ kâo ƀu ôh khul bruă ih jing klă tôm ƀơi anăp Ơi Adai kâo. Tui anŭn, brơi ih hơdơr glaĭ bĕ, hiư̆m ih hmâo mă tŭ laih, hmâo hmư̆ anŭn mư̆. Brơi ih djă pioh, laih anŭn kơhma̱l bĕ. Tơdah ih ƀu dŏ mơdư̆ ôh, kâo či rai kar hăng mơnuih klĕ. Laih anŭn ih ƀu thâo ôh hrơi mông pơpă kâo či rai. Samơ̆ pơ plei Sardis ih hmâo đơđa mơnuih ka pơgri ao gơñu ôh. Ƀing gơñu či buh ao akŏ rơbat hrŏm bit hăng kâo. Yua kơ ƀing gơñu năng lăp biă mă. Hlơi pô dưi, ñu či buh ao akŏ kar hăng anŭn. Laih anŭn kâo či sut hĭ ôh anŭn ñu mơ̆ng hơdrôm ră tơlơi hơdip, laih anŭn kâo či pơhaih anŭn ñu ƀơi anăp Ama kâo, laih anŭn ƀơi ling jang ñu. Ta rơđah yơh, tơlơi Ơi Adai ñu ƀuah kơ sang jơnum Sardis anai. Yua kơ tơlơi đaŏ ñu tơdu. Sa sang jơnum prŏng nik, sa jơnum kơtang nik, ƀing thâo krao mơ̆. Sa sang jơnum kơtang nik. Ñu lu mơnuih đaŏ kơ lĕ. Hai lu prăk mơjơr. Ƀu djơ̆ ôh, hmâo sa čô khua pơtô tơlơi Mi ñu čih đi, Dewes, ñu čih hơ̆n. Ñu lĕ sa sang jơnum prŏng, djơ̆ lĕ yua kơ lu mơnuih đaŏ. Djơ̆ yua kơ sang jơnum ñu dlông, rơma năm tơ̆ng tih ôh. Djơ̆ lĕ yua kơ prăk ñu lu ôh. Sa sang jơnum prŏng, hmâo tlâo mơta. Tal sa. Nao jơnum thâo hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai thâo pơtô blang, anŭn hmâo gưt ngă tui. Tal dua, sa sang jơnum kơtang, thâo hmâo tơlơi khăp tơdruă. Lu tơdah kơƀah tơlơi khăp, hơget hmâo yua. Hmâo tơlơi khăp tơdruă. Laih tal tlâo, hmâo thâo kơñăm nao tơlơi bruă đaŏ, bruă yôm. Yua anŭn yơh sang jơnum Sardis anai, ñu puh dlông rơngiao Khua Yang lĕ, tơjuh yang bơngăt hiam, tơlơi tơjuh yang bơngăt hiam, tơjuh boh pơtŭ, čang laĭ dih. Rĭm čô tŭ mă đaŏ ƀing ta, hmâo yơh yang bơngăt hiam ñu kiă krơi wai lăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ñu hmâo puh jih tơlơi hơdip ta. Yua anŭn ta, tal sa ta čang răm thâo. Thâo rơđah bruă mơnuă sang Ơi Adai Sardis anai. Phải nhận diện rõ tình trạng của hội thánh Sardis là tình trạng như thế nào, tơlơi Yuan lĕ. Sang jơnum Sardis anai, nik bruă ñu mơ̆ tơ Ơi Adai ƀuah ñu mơ̆. Ñu lĕ kâo hmư̆ hĭ lĕ ih hơdip, dah mơ̆ ih djai laih. Ƀing ta ƀuh tơdah ayŏng adơi hmâo tơlơi ruă, Yuan lĕ người thực vật. Hơdip, thâo ƀơ̆ng, thâo huă, thâo hmâo, thâo čang. Dah mă tơlơi bruă mă anŭn, ƀu hmâo ƀu than ôh. Người thực vật anŭn, ñu bị liệt để nằm trên giường đó, đih tơ sưng lĕ ñu djai jing tơngan lĕ. Ĕp lĕ hơdip, dah mă ƀu hmâo tŭ yua dơ̆ng ôh. Sang jơnum Sardis anai, ră Ơi Adai čih ñu lĕ, kâo thâo khul bruă ih. Ƀing ta đŏk lăn sa ñu lĕ, kâo thâo khul. Tức là thâo abih bang, yua kơ Ơi Adai ta nik ñu lĕ. Ơi Adai ƀuh tơlơi mơyang, ƀuh tơlơi thâo, ƀuh tơlơi dŏ lŏ lar djăp mơnơ̆ng ta. Ơi Adai thâo jih. Yua anŭn anai tơlơi hơdip anai, ñu čang laĭ kơ ƀing ta djơ̆ hơdip drơi jan anai, mơdrŏng dram gơnam. Djơ̆ lĕ lu prăk kăk, ñu čang laĭ kơ hơdip anai. Hơdip anai ñu laĭ kơ tơlơi đaŏ ta. Ƀu hmâo dŏ djik ker ôh. Ƀing ih ĕp taih kâo tơña dơ̆ng. Ngă tơsu anai hơdip ƀu djai lĕ anai. Ƀing ta ĕp taih hơdip ƀu djai laih. Tơdah ih laĭ djai ƀu ñu krô. Yơh mơ̆. Ƀu ñu krô hla. Yua ta yua laĭ anŭn hơdip ñu ƀu hrup mơ̆. Ĕp taih laih hơdip laih hrup pơngă dih. Dah mă djai laih, yua hơget ta thâo krao djai. Kơ hmâo gah ôh. Ƀu hmâo gah anŭn. Tĕt, klep hăng lŏn ôh, hmâo hơdip ôh, hmâo pô prih ĕp ñu hơdip mơ̆ nanao, hơdip nanao. Arăng ĕp rơngiao lĕ sui thun ngă anai, hơdip nanao. Arăng ĕp lĕ đaŏ sui lĕ. Dŏ đaŏ dŏ mrô nanao, dah mơ̆ gah ƀu hmâo trŭn ôh. Hiam ta ĕp anai. Yuan sang jơnum Yuan ñu hmâo hrup ta ôh, ñu ngă dih. Kâo pơmĭn kơ mơyang kâo pơmĭn djơ̆ ƀĕt lăk Jrai rơbai đaŏ čư̆ ta anai. Hrup anai kâo lĕ, hmâo lu lu. Dah mơ̆ ƀu than ta ƀu hmâo tŭ yua. Yua anŭn anai sang jơnum Sardis anai. Ñu ƀuh hơdip. Ñu pơang ñu mrô lu, pơang ñu sang jơnum prŏng. Laih ñu pơang ñu dưi ngă anai, dưi ngă dih. Yua ƀing ta thâo. Tal sa dơ̆ng sang jơnum. Yua ñu laĭ kơ sang jơnum dram gơnam anai. Ñu laĭ kơ sang jơnum ră Kôrintô tal dua, črăn năm lăn 18 ñu laĭ. Drơi jăn ta jing sang kơkuh pơpŭ. Kơkuh pơpŭ kơ pô. Drơi jăn ta jing sang kơkuh pơpŭ kơ Yang Bơngăt Hiam. Yua anŭn ƀing ta thâo krăn. Ră Ơi Adai čih kơ sang jơnum Sarđê anai. Yua hơget ñu hmâo tơlơi djai. Ră Galati ñu hmâo čih kơ ƀing ta. Tui hloi hăng ƀing nhà khảo cổ học kơ ñu tui hơduah anai. Ñu tui hơduah sang jơnum Sarđê anai. Kơdlông rơngiao lăm lu mrô dah mă anŭn sang jơnum ƀu hmâo tŭ yua. Pơm e tơdruă laih anŭn kơ ƀu hmâo nô prong đĭ ăt đaŏ. Brư̆ hrơi brư̆, brư̆ hrơi brư̆. Yua anŭn ră Galati črăn rơma lăn 18 lăn 21 ñu laĭ hrup anai. Bruă sar kơđeh jing rơđah yơh ñu laĭ. Tơlơi rĭh răm, tơlơi hăp drap, tơlơi rah rong, laih tơlơi kơkuh rup yang lăm pŭ kơjăp mơnơ̆ng ta. Ñu laĭ djơ̆ hơsăm ta tơlơi anŭn, ƀu hmâo dơ̆ng tlaih. Yua anŭn yơh ƀing ta ƀuh, tơlơi đaŏ sang jơnum Sarđê ñu hơdip. Tơlơi yua ñu rất thoải mái. Či luar luar, čah tăm čăm, bruh. Tơlơi ƀơ̆ng huă hmâo dih mơ̆n. Laih anŭn prăk kăk hmâo dih mơ̆n. Dam mơ̆ tơlơi jĕ kơr hăng Ơi Adai ƀu hmâo. Hrup pô khua pơtô lĕ David lĕ gua ăn. Hlâo mơta sang jơnum hơdip lĕ thâo krăn, một hội thánh sống là hội thánh biết học lời Chúa. Kâo rơngot biă mă sang jơnum ta ƀu hmâo răm ră pơhiăp Ơi Adai. Răm ră tơjuh pơčang anŭn nư tơlơi răm hrơi, hrơi tơjuh ta hmư̆ hrup kâo dlăng ră anŭn ƀing ta hmư̆. Tơm wĭt sang ƀu hmâo dlăng, wĭt sang anŭn. Yua mơ̆ một ngày mà ta ăn được một lần. Là dư mơ̆ dư, dư mơ̆ một tuần chỉ ăn được một lần. Là yua anŭn wơ̆t tơjuh lĕ mơ̆ ta ƀơ̆ng. Yua anŭn ñu tơlơi hơdip ta, ta ĕp drông rơngiao lĕ hrup ngai anŭn hơdip, dam mơ̆ djai laih. Anŭn ƀing ta ƀuh. Ră Ơi Adai čih dơ̆ng, tơlơi pơtô mơñă, tơlơi juăt. Yua anŭn laĭ, Phục Truyền Luật Lệ Ký, đoạn 8, từ câu 11 đến câu 14, mơ̆ng lăn 11 truh lăn 14 ñu laĭ hrup anai. Răng bĕ huĭ dah ih wơr bĭt Yêhôwa ƀing ih. Ƀu djă pioh khul tơlơi ñu mơtă, tơlơi ñu mơtrun, laih anŭn tơlơi juăt ñu. Yua hơget ñu laĭ, răng bĕ huĭ dah tơlơi kơ ih, kơtang anai ƀơ̆ng huă anai. Sang ih mơdrŏng, lơmô, un, triu ih, lar đĭ, tơl ih wơr bĭt kâo. Ră tơlơi duh hơđăp, wơ̆t kơ tơlơi pơrơtuh ñu laĭ. Ơ Ơi Adai, ih đăm brơi kâo mơdrŏng đơi ôh, huĭ dah kâo wơr ih. Ơ Ơi Adai, ih đăm brơi kâo ƀun ôh, huĭ dah kâo năn kâo ƀơ̆ng. Ơi Adai Khua Yêsu ñu pơtô kơ ding kơna ñu, wơ̆t kơ ƀing ta ră anai. Brơi kơ mơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Lơbih kơ lĕ. Lơbih rĭm hrơi kơ lĕ. Brơi djăp kơ hrơi anŭn. Brơi djăp kơ hrơi ră anai mơ̆, đăm pơmĭn kơ hrơi pơkŏn anŭn. Dam mơ̆ ră anai, ană Jrai ta, ană mơnuih ta hơdip pơ̆n. Ñu čang hmâo, kơdlưn hĭn, kơdlưn hloh dơ̆ng hmâo laih, čang hmâo dơ̆ng. Ră adih lĕ, laĭ kơ sang ƀing ƀôn sang Israel, hlâo kơ ñu dơ̆ng mŭt ƀôn Kanaan anŭn. Ñu laĭ răng hŏ. Dah ih lơmô ih, triu ih, ñu čang laĭ kơ drăp gơnam mơ̆n. Lar ih, ƀơ̆ng huă hmâo lĕ, ih wơr bĭt yơh kâo. Ơi Adai laĭ hơgao 40 thŭn. Djơ̆ tơdơi hlâo. 40 thŭn. Mơ̆ng amĭ ama ơi yă ñu thâo Ơi Adai, mơ̆ng ană tơčô ñu ƀu thâo dơ̆ng tah. Mă mơ̆ hrơi anŭn yơh, ƀing ñu. Ƀôn sang dih, nao kơčăm ƀôn ñu, nao blah ƀôn ñu, đôč ƀơi ñu, nao ngă hlŭn dŭm pluh thŭn, wĭt. Ngă hlŭn pô dih, ngă hlŭn pô dih. Ră anai ta arăng mơčăm ta ôh ră anai. Yang sat, ñu ngă tơ ană tơčô ta ƀu thâo krăn Ơi Adai dơ̆ng tah. Mơ̆ng ta đaŏ anai, ta đaŏ hơtâo ta thế hệ thứ nhất laĭ kơ ta, ta anai, yua kơ ƀing ta anai. Lĕ ƀing anai đaŏ, ană tơčô ta thâo krăn Ơi Adai, yua hơget. Kơtang đơi, tơlơi hơduah ƀơ̆ng huă. Sang jơnum Sardis anai, kơtang đơi hơduah ƀơ̆ng huă. Lar, drăm gơnam ñu hmâo, djăp laih kâo. Hrup pô mơdrŏng laĭ, ơ bơngăt kâo mơdơi bĕ, mơdơi kâo djăp laih. Jĕ ƀô̆ laih. Khua Yang laĭ, yơh, tlam dah bơngăt ih kâo nao mă yơh. Anŭn ƀing ta ƀuh ră anai tơlơi Ơi Adai mơđur kơ sang jơnum ƀing anai ñu laĭ. Ră Matthêô črăn 6 lăn 25 ñu laĭ hrup anai. Yua kơ anŭn yơh, kâo laĭ kơ ƀing ih, đăm blơ̆ng bơngăt đơi ôh kơ tơlơi hơdip ƀing ih. Kơ tơlơi hơget ƀing gih či ƀơ̆ng huă ƀôdah mơñum. Kăn blơ̆ng bơngăt đơi hlơi kơ drơi jăn ƀing gih. Lăng bĕ mơnga anŭn, lăng bĕ kơ čim anŭn. Djơ̆ laĭ mơ̆ rĭm hrơi ta tŏ kơ eng mơ̆ nao dlăng mơnga, dlăng čim ôh. Djơ̆ laĭ ƀah kơ nao dlăng čim kơ arăng ngă pơma. Arăng pơblang dêh ôh, nao dlăng mơnga, dlăng čim kơ Ơi Adai brơi ƀơ̆ng, djơ̆ laĭ anŭn. Ñu čang laĭ brơi ta pơtrŭn hĭ ta, pơtrŭn hĭ drăm gơnam, đăm kơtraŏ kơ đơi kơ tơlơi pơmĭn kơ anŏ tơlơi ƀơ̆ng huă Ơi Adai dŭm dăp laih lĕ. Blung hlâo ta đŏk, tơlơi đŏk blih nao rai gua. Hơduah ƀơdah. Hơduah dih čar pơtao dih. Hơduah dih čar pơtao dih, yua lĕ nao ƀôn đe, nao čar dih, ôh. Hơduah čar pơtao. Hrup rĭm ưm ta hơduah tơlơi djơ̆ laĭ. Yang sat hâo. Ƀing ta jik kơ Ơi Adai. Ñu ƀač tơdong brơi ta ƀu truh, ôh. Brơi ta nao răm tơnap hĕp Ơi Adai, ñu ƀač tơdong. Hmâo mơ̆n tơdah kơ brơi lơi lơi mơ̆n tơdah ƀing ta. Hlâo ih rai jơnum anai, sang anŏ ih hmâo rŭng mơ̆, hlăk ih čơrai anai. Tơdah hmâo kơ lĕ. Hlâo ih jơnum anai, sang anŏ ih pơm ih lĕ kơ ih rai truh sang jơnum. Hmâo, čăk tăng hmâo ƀing anai. Yua hơget, yang sat ñu brơi ih tơpă trŭng, brơi ta đau pran ta, dŏ mŭt pơpham. Pơm ih lĕ hmâo ƀuah ung, ung ƀuah hmâo, yua kơ lĕ hmâo, ƀu đôč, brơi drang ta ñu, pơčem nŭ ta ñu, hơget. Laĭ anŭn kah laĭ, yua laĭ ưm tơm. Yang sat laĭ, yang pĭt ƀĕ hai, pĭt ƀĕ hai. Hmâo hơwăt ih, mơ̆ lu hmâo hơwăt ih. Kâo laĭ sĭt ƀing tal dua ih pơsong nao dơ̆ng tah. Ih mơ̆ lu hơwăt, lĕ dua wăt lĕ. Tal tlâo ih pơsong nao hlâo sang jơnum. Yang sat ñu. Tơlơi ñu sat tơdơi. Ñu brơi tal dua wăt lĕ ngă kơ ta mlâo, laĭ kơ ta huĭ kơyăp, huĭ kơ arăng laĭ, ñu brơi ta jik kơ arăng. Glang glang, tơlơi đaŏ ta ngă anŭn hơget ƀu hmâo tŭ yua ôh. Tal dua dơ̆ng, sang jơnum Sardis anai, ñu pơgiŏng bruă ñu, Ơi Adai mơtă mơtăn kơ ñu. Anŭn ta ƀing ta đŏk lăn dua ƀĕ anai. Ñu laĭ Ơi Adai lăng khul bruă ñu. Ƀu hmâo tŭ hiam, ƀu hmâo pơblah ôh. Ƀing ta ƀuh lŏm ta tơlơi Ơi Adai laĭ kơ sang jơnum, wăt kơ ñu tŭ hmâo tlâo čô Ơi Adai dưm, hơčô ha prăk, dua prăk, lima prăk. Hơčô ha sa prăk anŭn. Ñu nao mă prăk anŭn lŏm anŭn. Djơ̆ dih, ha prăk anŭn čơblĭt blĭt hmâo yet si ih čang laĭ dih. Dăm ñu laĭ, laĭ dih laĭ laĭ, nao mă bruă. Djơ̆ lĕ ƀu thâo ôh, laĭ. Yua anŭn ñu mă prăk ñu lĕ, nao lŏm lŏn lĕ. Mă prăk tŏ dih nao brơi kơ arăng lĕ kơ yôm hlâo dih kơ min. Dăm ñu lŏm lŏn. Ơ ƀing ta, tơlơi đaŏ ta hĭn anai. Sang jơnum ƀing anai pơblah bruă ôh. Sang jơnum Sardis anai. Ơi Adai dưm dăp ñu pơgiŏng bruă ñu hơget, ƀing ta thâo mơ̆. Hra lŏn tơnah, ƀuh mơ̆ng kơ lŏn tơnah. Mơ̆ lui ngă hra kơ lŏn tơnah hĭn anai, ngă čoh kơ lŏn tơnah hĭn anai. Ngă tơpai kơ lŏn tơnah hĭn anai, ngă tơlơi pơm ih kơ lŏn tơnah hĭn anai. Lui kơ hra lŏn tơnah, lui ngă ƀuh mơ̆ng kơ lŏn tơnah anai, ngă ƀai luar kơ lŏn tơnah anai. Ră Ơi Adai čih kơ ƀing ta sĭt. Galati ñu laĭ. Hlơi pơdjŏ sa mơta tơlơi, Galati tơlơi mơ̆ lăm 18, pluh kơ 21. Hmâo tơlơi mơtlaih. Kơ min ƀing ta anai đaŏ kơ tơlơi tơlah ngă abih kơ lĕ. Djơ̆ yua kơ đaŏ kơ ta gak khua, gak hơget ôh. Yua anŭn ră sang jơnum. Ñu laĭ, laĭ kơ sang jơnum ƀing Sardis anai. Brơi ƀing ta mơdih. Đăm ngă pơgriĭ pơgreng ao ta ôh. Laĭ anŭn dơ̆ng ñu laĭ anai hmâo dua tơpul. Hă tơpul sa ñu ngă pơgriĭ hă ao ñu. Tơpul sa ƀu hmâo griĭ hă ao ñu. Ƀing ta thâo, ƀing đaŏ lĕ, ih thâo krah lĕ, ƀing Thái Jeng Yang, ƀing pơm tô ih thâo kơ lĕ. Yua kơ ao wet kơ lĕ ih. Yua hloh tơnăn dơ̆ng ƀing đaŏ Laôdi anŭn. Ƀing Yuđa anŭn. Ƀing ƀun, ao hlâo arăng thâo mơ̆. Ƀing Pharisi, ao Pharisi arăng thâo hlâo. Yua hơget, ao anŭn čang laĭ kơ grưh kơ ang ñu. Čang kơ laĭ địa vị Yuan lĕ anŭn. Ƀing ta thâo mơ̆ hĭn anai. Ƀing công an ao mơdê mơ̆. Bộ đội ao mơdê. Ƀing pơkŏn ao mơdê. Yua hơget lăng ao arăng thâo krah lĕ. Grưh kơ ang ñu, grưh mă bruă ñu. Čang laĭ kơ. Hmâo dua anai, grưh ƀing ñu anai. Ta ƀu hmâo grưh kơ ang ôh. Ta hmâo grưh kơ ang ƀing ta ană ƀă Ơi Adai. Ao anai čang laĭ kơ ană ƀă Ơi Adai. Lĕ địa vị Yuan lĕ địa vị. Tơdah mơ̆ hmâo mơnuih mă ao ñu nao pơsŏ mrŏ hĕ. Nao pơñut hĕ. Ơ lĕ hŭ. Yua anŭn dua tơpul ñu anai. Ñu lĕ dua ƀing ñu anai. Khŏm hmâo ao soh. Hơčô. Mă ao nao pơñut ơ lĕ hŭ nao pơsŏ hĕ. Čang laĭ dih. Ƀing mă ao sŏ mrŏ anŭn. Mă tơlơi hơdip ñu ƀu hiam ôh. Blung rơngiao lĕ ao dih mơ̆ sŏ mrŏ lĕ. Blung rơngiao lăng lĕ đaŏ, dăm mơ̆ tơlơi pơmbrui, ƀơ̆ng huă, jik kơ dơ̆ng. Hăng Ơi Adai dơ̆ng, ƀu hmâo dơ̆ng tŭ yua. Lĕ hmâo hơčô dơ̆ng, ñu ƀu hmâo pơgriĭ ao ñu. Tơña lĕ ƀing ta hĭn anai. Ta hmâo nao pơgriĭ ao ta mơ̆. Kâo laĭ anŭn djơ̆ pơ ao ta anai, ao anŭn kơđeh sar drơi jăn ta anai ôh. Laĭ ao anŭn laĭ kơ tơlơi đaŏ ta, tơlơi hơdip ta. Ta ƀu hmâo pơsŏ mrŏ mơ̆. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo sŏ mrŏ anŭn. Ơi Adai laĭ kâo, jing yang, yang tơlơi rơgoh, ƀing ih khŏm rơgoh. Rơgoh anai djơ̆ laĭ kơ ƀing ta mơ̆ laĭ, pơthâo luar, pơthâo hơtăm, pơthâo nač, pơthâo hia ôh. Tơlơi rơgoh anai thâo čang kơ jik kơ Ơi Adai nanao, nanao, nanao. Hmâo Yuan laĭ kơ thì hiện tại tiếp diễn, ră anai dŏ tơ mơ̆, dăm mơ̆ jik kơ Ơi Adai nanao, gih ăt nanao mơ̆n. Anŭn ƀing ta ƀuh, sa tơlơi anai tơ̆ mơ̆ tơlơi rơi. Một câu chuyện ngụ ngôn. Tơm ƀing meo, ia tơkuih. Tơkuih ñu hơdip, tơm ƀing ñu lu biă mă. Laih anŭn ñu ƀuh, mơ̆ng mơ̆ pô sang anai rông sa meo tơnô anai. Meo tha tơ̆ mơ̆ tơnô. Ñu lui anŭn, lui sang ñu anŭn. Ñu lăng kơ ƀing ñu, brư̆ hrơi brư̆ djai, brư̆ hrơi brư̆ djai. Anŭn yơh, ƀing tơkuih, ơi khua tơkuih. Ñu črông ƀing ñu. Ñu laĭ kâo ƀuh mơ̆, tơm ơi pô sang anai rông meo anai. Meo ơi tha anai. Ƀing ta laĭ brư̆ hrơi brư̆ rŏ, brư̆ hrơi brư̆ rŏ. Yua kơ hơget, yua kơ meo anai kăp ƀơ̆ng ƀing ta yơh. Ñu laĭ ngă hnik ƀing ta anai mơ̆ rĭm mơmŏt mơ̆ mơdê ta mơ̆ ƀơ̆ng mơ̆. Dia mơ̆ djơ̆ anai ta lar mơ̆. Hnik ta ngă mơ̆ lui meo ƀơ̆ng ta. Mơ̆ sa čô ơi tha tŏ kơ jra. Yua kơ câu chuyện ngụ ngôn. Anŭn ñu tŏ kơ jra anŭn ñu laĭ. Kâo mơ̆ sa mơta kơ ih. Hnik ih laĭ lĕ. Anai, kâo mơ̆ sa buh reo. Buh reo anai yơh, ih nao tơƀak tơkuih meo anŭn. Anŭn kơ meo tơngŭ mơñi reo reo mơñi ta thâo krăn ñu tơngŭ tơteo ta ñu ta plăp mŭt abang. Ñu laĭ yua kơ hai mơ̆ ơi tha anai mơ̆ tơlơi kơnâo wĭ pah tơngan rap. Tơm ơi hlăk ai čơđai ñu laĭ. Tơm mơ̆ pô song mơ̆ nao ƀak tơkuih buh reo anai tơkuih meo anai ơi khua. Ñu laĭ kâo ka min ôh tơ anŭn. Anŭn laĭ wĭt laĭ nao mơ̆ chiến thuật. Laĭ yôm tơm mơ̆ song tai ôh. Jing laĭ đơi ñu laĭ. Ih laĭ anŭn kơ hrup ƀu mơ̆ laĭ mơ̆ kơ anai. Jing laĭ wĭt laĭ nao. Ih wĭt nao mă buh reo anai nao tơƀak tơkuih meo anai. Ih kâo ƀu song kâo kơnâo tĭ tơ ñu lŏ ñu pah mă kâo djai lŏ anai ĕp tơ kâo ñu jrong jrong tĭ. Ih laĭ wĭt laĭ nao. Tơlơi pơmin mơ̆ tơm mơ̆ song pran ôh. Wơ̆t kơ tơlơi đaŏ ta hĭn anai. Pơmin anai čang biă mă tơlơi hiam. Čang nao jơnum, čang djơ̆ laĭ mơ̆. Tơ song ôh. Song nao tơƀak tơkuih meo ôh, ta anai ƀu mơ̆ meo ôh. Song rơyat ôh, song mă bruă hiam tơ tơƀak. Yua anŭn yơh, tơlơi đaŏ ta ăt dŏ hrup nao rŏ thư̆, thư̆ thư̆ meo ƀơ̆ng. Čang laĭ djơ̆ yang sat ƀơ̆ng ƀing ta thư̆ thư̆. Ƀing ta song wơ̆t. Tơlơi min tơlơi đaŏ khŏm mơ̆ bruă mă, pơrơđah. Tal dua sang jơnum Sardis Ơi Adai đôr ƀing ñu. Jơlan dua truh jơlan klâo ƀing ta ƀuh ñu laĭ. Tui anŭn dŏ răng bĕ. Kơ ƀu ră ñu laĭ răng bĕ anai. Yuan ñu laĭ ñu laĭ. Hãy cảnh giác. Thâo krăn, thâo ĕp lăng, thâo sem lăng. Lŏm ta tơlơi tam lăng ñu laĭ. Ih ĕp lăng, ih kơñăm lăng. Laĭ anai ñu laĭ. Răng bĕ, laĭ anŭn ngă pơkơjăp. Tơdah tơ yua ƀu ră kơjăp, ñu hlơi lĕ kơ ta pơkơtar ñu mơ̆. Ƀu ră tơlơi ngă pơkơjăp. Tơdah ta kă pơkrŏp ôh, anŭn ta nao kă ƀơi dơ̆ng čang pơkrŏp đơi, anŭn pơkơjăp đơi. Čang laĭ dih lâo dih kă lĕ, lâo dih hơtăp lĕ nao kơ hlơi hĕ, ră anai čang ngă pơkơjăp ñu nao kơjuă hĕ tơlơi anŭn tlet đơi, nư̆ mơga anŭn ñu laĭ ngă pơkơjăp bĕ. Čang laĭ kơ ƀing ta đaŏ lĕ, nao jơnum lĕ, ngă pơkơjăp bĕ. Hơget ngă pơkơjăp anai. Anŭn ñu laĭ anŭn, brơi ta ĕp pơdang. Tơtui laĭ ñu lĕ du. Tơtui laĭ anŭn lĕ meo ta ƀơ̆ng ta. Brơi ta ĕp pơdang. Anŭn sang jơnum anai ñu laĭ. Brơi ih mơdưh. Brơi ƀing ih. Dŏ djơ̆ hơnơ̆ng. Laĭ anŭn thâo răng bĕ. Pô ĕp ƀing ih jing yang sat kar hăng rơmung dŭl. Ră tal sa Pêtrôs črăn 5 lăn 8. Ră anai, rơmung dŭl ta ta ƀuh ôh, kơ lĕ kơnơ̆ng ƀuh phim, điện thoại, tivi mơ̆ tơdang. Ñu čang laĭ dih yang sat ñu tơr mă ta hăng tơlơi pơmin, tơlơi mă bruă, hăng tơlơi pơhiăp. Yua anŭn brơi ta mơdưh. Brơi ta mơdưh anai, ñu laĭ mơdưh lui pet ôh. Kơmlăng anai nao, ñu čang laĭ brơi ta thâo ĕp, thời thế. Mrâo anai ƀing ta lăng tivi. Lăng điện thoại. Sang ƀing Libi dih, tơm rơbâo djai. Mrâo đài hĭn anai thống kê là 2.000 người chết trong một đêm. 2.000 mơnuih djai. Hĭn anai tơlơi ƀâo brŭ lĕ ƀâo čah čar anih ñu hlâo. Hmâo nao dơr ôh. Yua anŭn Ơi Adai lĕ kâo rai dah hrup hăng ea lip blip. Mơ̆ thâo krăn arăng pit mơmŏt lĕ kơ. Anŭn lĕ đập thủy điện tơlưh. Ih ƀing ta ƀuh. Pih bang mơdrăm kơnăm ană mơnuih lŏn čar anai, pơmơ̆ anŭn tơlơi ĕp. An toàn tơlơi hơđah đơ̆ng pơmơ̆ tơlơi dŏ kơjăp ôh. Anŭn Ơi Adai laĭ brơi ƀing ta mơdưh, ƀing ta mơdưh kah. Hĭn anai tơlơi đaŏ lăng nik, tơlơi tơdu, tơlơi hrah lui. Ñu ngă brư̆, brư̆ yang sat či thâo. Ñu nao ngă ƀing ta lơdu hăng tơlơi đaŏ. Ñu mơ̆ ngă lơdu hăng tơlơi arăng ngă sat dơ̆ng ôh hĭn anai. Ñu ngă hăng tơlơi ƀơ̆ng huă, tơlơi pơm brui. Yua anŭn yơh ră Mathiơ črăn 22 lăn 42 ñu laĭ. Tui anŭn răng bĕ yua kơ ƀing gih ƀu thâo ôh hơbĭn hrơi Khua Yang či rai. Lu laih ta min tơlơi hơbĭn Khua Yang rai. Mơtô nanao, nanao. Ñu čang duăm ta, ñu čang laĭ kơ ƀing ta rai. Tal sa, tơlơi hơdip ta. Tơbiă mơ̆ng sang anai ta ƀu thâo krăn tơlơi hơdip ta. Hơget tơlơi truh. Tal dua, Ơi Adai rai. Ta ƀu thâo krăn. Yua kơ mông Ơi Adai ñu ƀu thâo hăng mông ană mơnuih ta. Sa hrơi ană mơnuih, rơbâo mông Ơi Adai, rơbâo hrơi Ơi Adai, rơbâo hrơi ană mơnuih, rơbâo mông hrơi Ơi Adai tơlơi. Yua kơ tơlơi mông Ơi Adai lĕ không giới hạn về thời gian. Tơlơi ƀu hmâo thâo tuč ôh, ñu ĕp nanao nanao, vẫn là hiện tại. Anŭn ta ƀing ta thâo krăn, ƀing ta mơdưh tình trạng thuộc linh ta hĭn anai nik. Yua anŭn ră Êphêsô črăn 5, lăn 15. Mơnuih hơdip kơ sa kơđeh, tui hơduah sa kơđeh hĭn anai. Mơnuih hơdip Yang Bơngăt Hiam, tui hơduah Yang Bơngăt Hiam. Pơ ta hĭn anai, ta dŏ lăm tui, dŏ lăm mơnuih hơduah sa kơđeh, hay là mơnuih hơduah Yang Bơngăt Hiam? Tơdah ƀing ta laĭ kâo hơduah Yang Bơngăt Hiam, hơduah mơ̆, sa kơđeh mơ̆. Covid mơ̆ng plei hiam Ơi Adai sa đôč ƀing. Kơnơ̆ng kơ Yang Bơngăt Hiam mơ̆ ƀing. Anŭn Khua Yêsu brơi kơ mơtam mơtam ƀing ñu. Brơi ta hơdơr glaĭ brơi. Tơlơi đaŏ ta đưm dih nik, mơ̆ ră anai nik. Tơdah mơ̆ tơlơi đaŏ ta đưm guah tơlơi tơdu, ră anai ta kơtang. Mơ̆ Ơi Adai pha brơi ƀing tơlơi tơdu. Tơdah mơ̆ tơlơi đaŏ ƀing ta hlâo dih kơtang, mơ̆ ră anai tơlơi tơdu. Ƀuh ƀăng plei, ƀuh ƀăng plei djai tâo djai anŭn, tŭ kăp mơta lĕ. Hlâo dih ta trang tơdu, trang anŭn tap tơdu, ră anai ƀu hmâo tap tơdu dơ̆ng ôh. Yang sat tŭ hrŏ tơlơi. Wơ̆t dah sang jơnum sat đe anai hmâo dram gơnam pơpă. Drong biă mă, ƀu hmâo tŭ yua. Yua kơ laĭ anŭn ƀu kiăng ƀing ta ngă ƀơ̆ng ôh, ngă ƀơ̆ng yôm than, ƀing ih thâo ngă ƀơ̆ng. Yua kơ sang anŏ ta, laĭ anŭn blung hlâo, hơduah, ti čar mơta Ơi Adai ti yơh. Mông găl lĕ, ƀing ta yua lĕ mă bruă Ơi Adai, yua lĕ ngă pơtô, ding kơna Ơi Adai, lĕ thang jang, ngă bruă Ơi Adai, pơgiŏng, lĕ hơdip ta, bruă mơnuă ta, bruă Ơi Adai soh tŭm dăp ta anŭn. Anŭn ƀing ta ƀuh. Laĭ về tính chất Ơi Adai rai, Yuan laĭ tính chất anŭn Jrai ta laĭ, tơlơi kơjăt, tơlơi kơjăt Ơi Adai rai. Ƀu thâo thâo krăn ôh. Ƀing ta thâo krăn, ĕ lip, Nôê ngă arăng ƀu thâo krăn ôh. Tơlơi ƀơ̆ng huă arăng dŏ ngui ngơr, dŏ ung mô̆. Laĭ anŭn arăng nao suang, nao mơñă djăp anŭn ta arăng ngă, ĕ hơjăn lĕ arăng ƀu thâo krăn ôh. Nôê, Pơlah čăt leh 120 thŭn ñu mơthưr kơ tơlơi đaŏ. Arăng ƀu hmâo čang hmư̆, arăng tlao djik djak kơ ñu. Tơl ñu mŭt sang leh, mŭt kơmpăn leh. Khua Yang kơđăl, djơ̆ ñu kơđăl. Kal hĕ. Khua Yang kal hĕ. Čang laĭ dih, tơl tơ Ơi Adai pŭ mă ta leh. Hmâo mông găl dơ̆ng. Mông găl ta kơt hĕ laĭ lĕ, tơlơi djai ta, ƀu thâo krăn ôh. Ơi Adai Yang. Ră Ơi Adai mơđur kơ ƀing ta ră anai, brơi ƀing ta mơdưh. Laĭ anŭn brơi ƀing ta khŏm. Anăm mă wĭt bruă ta hơđăp tơ̆ng. Hãy nhớ lại mình đã sa sút từ đâu. Sa čô čơđai lơbuh. Ñu hia čang kơ mĕ ñu rŭ ih mơ̆. Ama ñu đôč. Tơdah mơ̆ tơdah ƀing ta rŭ nanao rơnao. Rơdơi mĕ ama ñu ăt rŭ nanao. Tơdah mơ̆ ƀing Mi, ƀing châu Âu kơ ƀuh kơ dlăng ñu mơtô čơđai ñu anŭn. Anăk ñu lơbuh anŭn. Ñu pah tơngan. Ơ, anăk tơngŭ kơ mơ̆ huĭ ơ, ruă ƀu huĭ ơ. Tơdah ñu prŏng đĭ mơ̆ tơdah, anăk ñu tlao dơ̆ng. Ñu mŭt ƀang đơ anai, anăk ñu mŭt đom mơ̆ kơ, ñu tlao jih, ung mô̆ ñu tlao ñu, anăk ñu hĕ ñu mơ̆n mă kơ lĕ. Lĕ ta mơ̆ tơlơi anŭn, mă ƀai khăt tơmai. Tơdah anăk ñu mplư truh kơ čang soi čut mơ̆, ñu mơtô ñu lĕ. Brơi čơđai thâo răm tơngŭ mă. Čang laĭ kơ ƀing ta, Ơi Adai ƀuh ta rơbuh. Ñu laĭ hãy nhớ lại, mình đã sa sút từ đâu. Tự đứng lên, brơi kơjăp ih dơ̆ng. Ñu laĭ brơi kơjăp ih. Ơi Adai ƀu brơi kơjăp, brơi ta kơjăp. Ñu laĭ, tơlơi Yuan ñu laĭ, ân điển ta đã đủ cho ngươi rồi. Tơlơi khăp pap kâo djăp leh, kơ ih dŭm anŭn, kâo djai tơkeo pơrkal hơwăt leh. Kâo hmâo djai tal dua dơ̆ng tah. Anŭn ta ƀuh, ta ƀuh ră anai, Ơi Adai čih. Mơ̆ ta tlao dơ̆ng. Ƀuh yôm ñu. Anŭn. Ñu laĭ kâo dưi čih anăn ƀing ih drôm ră hơdip. Tơdah mơ̆ ñu dưi lŏm mơ̆ hŏ ih dŏ lăng. Lan rơma ñu. Hlơi pô dưi. Ñu či ƀuh ao kâo kar hăng anŭn mơ̆n. Laĭ anŭn kâo či sut hĭ ôh. Anŭn ñu mơ̆ng drôm ră hơdip. Kâo mơ̆ sut ôh. Čang kâo mơ̆ lŏm ôh anŭn ñu ră hơdip. Hlơi pô mơ̆ mơ̆ ngă. Ôh, anŭn ñu lŏm. Đăm lĕ đaŏ leh lĕ mơ̆ tơlơi mơtlaih yơh. Tơdah ih đaŏ hlâo, ih djai. Hâo, mơ̆ mơ̆n đa lăm tlaih. Tơdah mơ̆ đaŏ leh, mơ̆ dŏ hơdip, dŏ ngă bruă, pơgiŏng bruă Ơi Adai. Ñu laĭ anŭn ih, kâo lŏm yơh, yua kơ ao ih sŏm rŏ leh. Yua anŭn yơh bơnai mơ̆ dua tơpul kâo laĭ ƀơ̆ng. Ƀing ta ngă hnik, ao ta lui sŏm rŏ. Tal sa, brơi ta ƀuh hăng Yang Bơngăt Hiam. Ră Êphêsô črăn rơma lan 18 ñu laĭ, brơi ta ƀuh hăng Yang Bơngăt Hiam. Brơi ta thâo krăn, thâo krăn ƀuh Yang Bơngăt Hiam. Brơi ta hmâo Ơi Adai ƀuh mơkra ta thâo nao yơh. Ơi Adai laĭ kơ tơlơi pơmĭn ta thâo nao yơh. Yua lĕ Ơi Adai laĭ mơ̆ pŏk hăng tơlơi rơpơi, tơlơi pơƀuh. Bŭt mơ̆ kâo ƀu thâo ôh, tơma ƀuh hăng yang hiam. Brơi Ơi Adai yua tơlơi ƀuh pơhiăp. Yua ding kơna Ơi Adai, yua yang dơi, yua sang yang dơ̆ng, Ơi Adai yua. Ƀing ta hmâo hmư̆ nao tơlơi roi Ơi Adai. Hmâo sa čô lĕ ea. Ea lip lĕ. Ñu đih, đih hơbuh, tơlơi hơbuh kơmpăn song đet răng. Arăng nao teo nao song đet đăm tlaih ñu. Ñu, ơ, kâo đaŏ, kâo djơ̆ laĭ, kâo čang Ơi Adai rĭm tlaih kơ yơh. Arăng teo nao song prong dơ̆ng, ñu, ơ, kâo ƀu ư. Arăng teo nao dih pơ dơ̆ng, arăng pơtrŭn rĕ. Ñu, ơ, kâo čang tơngan Ơi Adai đôč mă kâo yơh. Ƀing ta ƀu thâo, Ơi Adai tat čung nao rai lĕ. Mơ̆ng hơdră, tơdah pô anai, pô dih, tơma ƀing ñu tơt, arăng hmâo lui, lui, lui ñu krah ea tơl ñu djai hlâo. Yua anŭn čang laĭ ƀing ta. Ƀing ta čang kơ anŭn ta, ră drôm ră Ơi Adai hmâo nanao anŭn. Ƀing ta khŏm hmâo yang kơthăm. Tal dua dơ̆ng, ƀing ta thâo khŏm djơ̆ laĭ nanao, ƀu thâo dưi ôh. Djơ̆ laĭ, djơ̆ laĭ nanao anŭn. Pơtă nanao ôh, tức là čang laĭ dih, rĭm hrơi, rĭm mông, mông gah Ơi Adai, mông lĕ đứt đoạn, mông lĕ tloh gah ôh. Arăng nao, lah lui jơnum. Arăng nao, lah lui jơnum. Mơak mơ̆ năk, sang anai, nao. Ƀu mơak ôh, lui hlâo. Tloh gah anŭn, ƀu hmâo tŭ yua ôh. Ră kơ klơi, črăn pă, črăn lăn dua ñu laĭ. Wơ̆t kơ tal sa Têsalônika, črăn lima, lăn 17. Brơi ta djơ̆ laĭ Ơi Adai nanao, jik ker Ơi Adai nanao. Wơ̆t kơ ră Hêbrơ ăt laĭ mơ̆n. Brơi ta khŏm hơdơr, bruă jơnum, yua hlŏk bruă mơkŏn, đăm wơr bĭt ôh. Ih thâo dah ră anŭn čang jĕ. Mơ̆ ƀing ta ngă nik ngă, brơi ta khăp răm kơ bruă hiăp Ơi Adai. Khăp kơ răm anai, ham thích lời Chúa. Ƀing ta khăp kơ răm ră răm dih. Yua ta ƀu khăp răm anai, yua ta ƀu dơ̆ng lĕ truh pơđăm ôh. Anŭn ƀing ta hmâo jik ker ayŏng adơi dơ̆ng. Ƀing ta ƀuh, hlâo čang pơtŭč ƀing ta hmâo tơña ƀing dơ̆ng. Ƀing ta dlăng dlăng. Tơlơi đaŏ ta. Mơ̆ng hlâo dih, mơ̆ng ta đaŏ, mơphŭn đaŏ dih. Truh ră anai. Kơtang jĕ hel du jĕ. Ih čang laĭ kơ kâo, ih pơmĭn mă. Kơtang jĕ hel du jĕ, mơ̆ng ih đaŏ hơtông kơ. Hlâo kơ ih trăng rai jơnum. Arăng ka ƀu truh ôh, ih truh lĕ kơ ƀuh. Ră anai anŭn arăng duh lĕ kơ ih mŭt. Trăng jĕ lah jĕ. Sa rơdơi. Ơi Adai laĭ anai, mơdih bĕ. Mơ̆ng gah ră anai Ơi Adai laĭ, mơdih bĕ. Pơhơdơr bĕ, pơkơjăp bĕ, tơdah ƀing ta ƀu hmư̆ ôh. Kơ anai arăng hmâo čang rơmang ôh ƀing ta. Arăng čang rơmang hrơi Ơi Adai pŭ mă ƀing đaŏ mơ̆n anai.